आजादी दे ध्याड़े दियां सारें गी मुबारखां। बेला अज्ज, आय हाय, बेला अज्ज खुशियें दा आया। बे सज्जनो, बेला अज्ज खुशियें दा आया। साथियो, जय हिंद, जय भारत, जय डुग्गर, जय मां बोली डोगरी। इक इक परिवार आस्तै, देश दे कन्नै कन्नै विदेश च जेह्ड़े साढ़े भारतवासी न, उʼनें सारें आस्तै एह् खुशियें भरेआ ध्याड़ा ऐ। धन्न धन्न ओह् मामां ते धन्न धन्न ओह् पुत्तर, जिʼनें देश गी आजाद कराने आस्तै कोई कसर नेईं छोड़ी। नांऽ लैचै ते इक नमीं फरिस्त बनी जंदी। हर इक परिवार ने अपना योगदान दित्ता देश गी आजाद कराने आस्तै। तो अज्ज अस इस ध्याड़े गी चाऽ कन्नै मना करने आं, खुशियें नै नच्चियै, गाइयै, ड्रामे करियै, पेड़ पौधे, छोटे छोटे पौधे लाइयै, समाज बिच्चा दा नशे गी दूर करने आस्तै बड्डे बड्डे सनेहे देइयै मना करने आं। इस ध्याड़े गी बड़े चाऽ कन्नै मनाया गेआ। मिगी बक्खरे बक्खरे थाह्रें दा बड़े फोन आए। श्रीनगर दा फोन आया कि आओ, जेह्ड़ा मुक्ख इवेंट जेह्ड़ा 15 अगस्त श्रीनगर च मनाया जंदा, उत्थै तुस इनवाइटी ओ। उधमपुर बी, जम्मू बी, पर में मन बनाया कि रामनगर मेरा घर ऐ, रामनगर अʼऊं पले दा, ते अज्ज दा ध्याड़ा अपने रामनगर बिच गै चाऽ चाऽ कन्नै मनाना ऐ। तो साढ़ी सरकार ने बड़ा बड्डा उपराला कीता साढ़े आस्तै, डुग्गर वासियें आस्तै। डुग्गर दी लोक कला गी 26 जनवरी 2024 गी अनाउंस करी दित्ता पद्मश्री, ते फिर 9 मई 2024 गी डुग्गर दी लोक कला गी एड्डा बड्डा सम्मान देइयै असें सारें गी गदगद करी ओड़ेआ। मता मता धन्नवाद ऐ साढ़ी एलजी सरकार दा, साढ़ी जिला एडमिनिस्ट्रेशन दा, ते मुक्ख तौर पर साढ़े प्रधानमंत्री, जिʼनें दूर खुंजा उस कला गी जानने आह्ले, पन्छानने आह्ले कलाकारें गी तुप्पेआ। अज्ज डुग्गर च बेशुमार कलाकार इस कला गी लेइयै अग्गें आए दे न। अज्ज इस मंच उप्पर बी किश कलाकारें गी सम्मानत कीता गेआ। बड़ी खुशी लगदी कि साढ़ी कला दी कोई कदर करा करदा। तो इस अज्ज दे ध्याड़े दे प्रति दʼऊं पंक्तियां मेरे पासेआ। आजादी दे ध्याड़े दियां सारें गी मुबारखां। बेला अज्ज, आय हाय, बेला अज्ज खुशियें दा आया। बे सज्जनो, बेला अज्ज खुशियें दा आया। आजादी दे ध्याड़े दियां सारें गी मुबारखां। बेला अज्ज खुशियें दा आया, ओ सज्जनो, बेला अज्ज खुशियें दा आया। देश दा तिरंगा अद्ध गास पेआ झुलदा, दिक्खी बैरी जंदे घबराई। बे सज्जनो, दिक्खी बैरी जंदे घबराई। इत्थै अस होए मठोए, पढ़े लिखे ते अपने बजुर्गें दे संस्कार दे कन्नै चलदे होई बल्लें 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 अपनी शिक्षा विभाग च अध्यापक, मास्टर, हेडमास्टर, जेडईओ ते उस रिटायरमेंट दे बाद बी समाज च अज्ज इक्कै गल्ल ऐ कि आओ सारे जने समाज च अपना अपना जिम्मा निभाई लैचै। अज्ज दा ध्याड़ा भागें भरेआ, एह् ध्याड़ा बड़ी मुश्कल कन्नै, बड़ियां कुर्बानियां देइयै असें सारें गी नसीब होदा ऐ।